بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Mere muhtaram buzurg dustó, onorar sámne ze surawattún duwá gua ayat telawot goijjí, sura ibá óilde Allar hañsé bici dami sura. Surawar nam óilde Suratul Kahf, sura Kahf. E sura ibár somporke Allar Rosule bout hadis okkol nokol gorí giyé, bout hadis okkol añárar sámne di giyé. Uggua hadis onorar sámne aññí fori. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ze honó ki cúkkurbar din sura Kahfore foribó, manúic ibáre Allah taala special ekkán nur dibó, hedayetor nur. Ze nurrán agami cúkkurbar juma, agami cúkkurbar aiyón foijjonto baki tákibo, alhamdulillah. Oinno oinno hadisor modde asé, manúic ibár théng óite loiyóre asman foijjonto nuror lohór dibó Allah taala manúic ibáre. Oinno hadisor modde asé ki, zodi e sura ibáre foredde óile cúkkurbaror din, manúic ibár e sápta óite e sápta foijjonto, agami cúkkurbar aiyón foijjonto za guná, somosto guná beggúnore maf gorí dibó Allah, alhamdulillah. Zeéñtte óite foijjé, agami cúkkurbar aiyón foijjonto somosto gunáre maf gorí dibó. Oinno hadisot asé, fisor ek cúkkurbaror gunáre maf gorí dibó. Oinno hadisor modde asé ki, zodi sura Kahf ibá foredde óile, manúic ibáre agami cúkkurbar aiyón foijjonto somosto fetna gunáttun hefazot formaibó. Hatta ke zodi dojjal aiyédde óile dojjalor fetnattun foijjonto hefazot formaibó. Keén cúndor fozilotor hotá! Añárar alhamdulillah, ze somosto báiyain okkolore, maa boinain okkolore e Kuran Córif foribár toufik dan goijjé, toufik diyé, cúzuk diyé, Allah taala hádiya diyé, añára cúkkurbar din e sura Kahfore bad nodiyum, hámaha ekkán cómoi bair goríyore e sura Kahf foriyum incaallah. Allah pak robbul alamin añára beggúnore e sura Kahfor fozilot loi duniyaittú zaibolla toufik nosib formouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.